Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aru first of all, moi la family members khan, moi la viewers khan kiman manu yate sai ase, apni khan ke thanks dia kotha first janai di ase. Like, ketia updates kurise, etia moikhan la bro Peyao tai hari jaise koina etu khobor pa time te moikhan updates kurise. Bishi manu cooperate kurise. Yate laga Koki laga society khan kiman ase, NGOs khan, moi naam one after another etu moi nakoi thakibo. Maitai laga etia Dimapur te thaka Chumu para shuru kurina alag alag la union khan logote connect kurise. Even mill laga malik, yate Angami mill te thaka la malik khan tak bi tahan te connection thaka para eneka mane madad kura etu ketia mon dukh te thakise, etu time te madad kurile apni khan cooperate kura karne first te etu thanks janai di ase. Aro napahori kena family members khan, apni khan etu video tu circulate kuri dibi. Moikhan Naga brother ekta ene hari ase koa time te apni khan circulate kuri di kena aji alag alag channel te noile social media te eneka olaise. Aro kiman manu youtubers khan bi etu opor te bhal din pongjibo karne kiba kuri dise, apni khan ke thanks dia first etu janai di ase. Etu opor te updates etia pura details to mane some clip like alag alag social media te olai ase, nichu la concept te likhi na aha para tu moikhan hunibo pari ase ki drugs bika jaga te or kha jaga te eneka pa para thuri jai kena rehab te eneka lui jaise koa la moikhan khopor, etia laga khopor karne moikhan etu pabole pari ase. Aru moikhan tu first tu kilia bishi confuse kura first part te etu ekta thakise, moi bi aru bishi manu bi etu same thakise. Etu ki thakise koile tu like see, drugs abuse kuri kena noile chor kuri kena bia kam kura, intoxicants khan te involve kuri kena etu khan thurise koile tu like they should have to call us, like family members khan te call kuri kena, ei etu bacha tu apni la kokai tu, apni la maiki tu, mota tu etu tu etu jaga te thuri kena ase, etu thura tu etu jail lo pathai di ase. Enia enia hoise, tai etu galti hoise, etu karne law para nohoile rules hisab te moikhan etu kurise de union para thurise koile bi, etia alag alag NGOs khan para bi thuri moikhan jani pai ase. Ram bika khan, drugs bika khan tu sob manu mane etu ke tu strict ase sob jaga te. So eneka thurise koile bi call ekta kuri kena tu information, pre information aru etu la khopor te di kena ba family members khan etu piche kuri na life save kuribole etu manu opor te kotha kuri jai. Hoile bi moikhan bishi confuse kura la part, etia media ke kile enika viral hoise koile tu etu ekta moi la hisab te koi ase de, etu bishi manu bi etu hisab te hi banai ase bula moi hope kuri ase ki kile phone tu mane tai moi tu thurise de enia koina etu malik pra tai khan koa hisab te etia tai la maiki ke bi kotha kurise. Last time la video, previous video khan te apni khan ke etu janai dise. Etu time te koa tu like moi tu thurise koa piche te phone awaaz bishi hunise koi ase. Last time la video ke sabi, etu time te apni khan proof pabo etu call kura la kotha tu. To enia kor piche phone tu switch off. After that many hours enia kobi rati pura jai di kena din pongchi kena mane call tu switch off thakise. So kun mon dukh nahobo kile koile Manipur la situation tu moikhan jani ase ki ekdam moikhan North East side te ajikali tu bishi jamala ekta jaga te hoi ase. To negative te lobole tu to right ekta te moikhan loi ase aru media khan bi etu tu good cause karne. Moikhan tu eku galti nai de, mane Naga manu khan tu peaceful manu khan ase. Aru tate thakile bi, yate thakile bi, mane yate thaka Maitai khan hobi, mane Koki khan hobi, tahan ke bi mane Manipur te nakhora bi, Manipur nakhora ine ine thaki bole etu encourage kura khan manu moikhan hotai khobor pai ase ki situation bia hoa karne. So moikhan tu Naga manu ekta ase, to eninga hoise koa time te sob manu alarm kuri dise. Kiman NGOs khan hobi, higher authorities, government hobi, eninga kurina initiate kuri kena etu la opor te kotha kuri kena take up kuri kena aji police logot te etia moi apni khan ke screen te dikhai di ase, police logot te dikhibo pari ase. Etu tu bishi safe zone te pongja nisna bhabna kuri ase. Social media te alag alag nichu la bhabna kura karne apni khan la mindset bi pura change hoi kena mood bia hoa jaga te bi hobo, kunuba te khong utha jaga te bi hobo, ki jane etu situation tu peace te pongjibo karne twisted kura la bi hobo pare. Etu tu bhal karne bhabna kuri kena twisted kurile bi, bhal karne bhabna kuri kena mane misa kotha koile bi, bhal karne kotha kuri kena hosa kotha koile bi, etu tu bhal karne kotha kura hi hobo koina, sob jaga te peace pongjibo karne etu kura hobo koina moi hope kura janai di ase. Anyway tai etia tu malik tu kotha huna hisab te takhan etu police khan tate hat te thaka tu moikhan side te pongji di bole, takhan la family members khan opor te log pai di bole etu bhabna kura etu pongjai di ase koa la khobor moikhan huni bole pari ase aru etu social media ke bi dikhibo pari ase. Ketia Nagaland te pongjibo, very soon pongji bole hope kuri ase. Pura details takhan logot te interview loi kena etu tu ki ase, etu ki hoise, takhan la galti bi pabo pare, takhan laga pura details tu yate hi ola laga jaga te bi hobo pare. Etu khan sob tu moikhan rukhi thaki na bhal din te pongjibo karne etia life save kura tu bishi dangor kotha ase. Bishi mon dukh kurise Naga manu khan, tai la family ekla nohoi de, sob manu moikhan sob mon dukh kurise. Etu karne hi youtubers khan bi eninka voice out kura ase etu time te. Kunuba sentiment te hurt kura thakise koile bi map mangi ase. Kile koile mon dukh kura time te najani na kotha, bia kotha bi ulai, bhal kotha bi ulai. Comment te sabi, bishi manu mon dukh kura laga, pray kura laga mohan dikhibo pari ase. Etu time te toh mohan cooperate kura, unite kura, bhal din pongjibo karne, manu life save hobo karne, etu moi dikhibo pari ase. Etia notun updates ketia ahibo, aro yate etu manu toh, etu brother Peyao toh ketia Dimapur te, Kohima te, nohile Nagaland te ketia tai pongji jabo, bishi jaldi wish kuri ase. Etu pongja time te pura details toh tahan aha time te hi, tahan la union te hobi, kunba kotha kurina shuru hoi ase. Etu KU khan bi initiate kuri kena bishi dangor kam kurise. NGOs khan kiman fight kurise, thanks di ase, salute di ase. Aro aji bhal din te pongja toh, bhal din te in the sense, mohan la hat te tai dikhi na face to face toh mohan toh etia toh yate log pai kena nai. Hoile bi hope kuri ase, inika jaldi pongjibo. Inika pongja time te mohan pura details toh etu tu tu ase, etu tu tu ase koina malik laga voice pra, tai laga face pra kotha kura la din jaldi pongjibo le mohan bi hope kuri thakibo de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Comment te kiba ekta ahise koile bi media ke sob aha toh mane alag alag line te bi ahibo pare. Age te koa nisna twisted kuri kena peace ahibo karne, aro etu sob toh good cause karne hi, etu sob toh kora la ase de koina viewers khan opor te ketia bi bia line te bhabna na kuribo karne, aro ami khan bi pray kuri kena madad kura khan, niju niju line te media te voice out kuri dia khan, etu khan sob dikhi na bishi khushi paise, especially my family members khan. Bishi manu moi ke WhatsApp te bi etia toh etu la photo khan pothai kena, etu kine, etu kine hudi ase, etu karne toh, etu toh nabonai le nahobo toh. Tahan ke updates dina aise. Aji ena paise koa la khobor bi dusra jaga te dikha karne moi ke bi hudi ase, etu karne ami khan ke etu khobor di di ase de, koina viewers khan opor te janai di ase. Ahibole din te tai pongja time te etu khobor, genuine khobor, pura details toh pura la angle para loi kena ami khan opor te pongjai dibole try kuru koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much for watching. Stay safe, aro may God bless you all and bye guys.